Сара саԥсуоуп, стәыла хәыҷ ала сыҽхәоит, сара сырԥоуп абылра аццышә иалҵыз. Сара саԥсуоуп, сҭоурых ажәытәӡа иалоуп. Сара саԥсуоуп, сышьха шлақәа сырԥоуп, стәыла саԥоуп. Сабдуцәа, урҭ рабдуцәа анышә иахьамадоу саԥоуп. Сара саԥсуоуп. Аҳәынҭқарратәи ауаажәларра-аполитикатәи анаукатәи русзуҩы Гожев Кахун Магомеҭ-иԥа 120 аҭҵаарадырратә усумҭақәа дравторуп. Ахьӡ-аԥша аорден, Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа ианашьоуп. Зыжәлари змилаҭи рзы акыр аџьабаа збахьоу Кахун Гожев диит Ҟарачы-Черкесск анхаҩы иҭаацәараҿы. Сара сшьапҟа иалоу аԥсуа қыҭ Қарачаево-Черкесиа иҟеит. Ауи ақыҭ абазоуп иҭоу. Ашьхаруоуп. Ашьхаруан иҟоу, даҽагьы уа иауан иҟоу Старокубинск, Хәыҩду ҳәа иҟоуп. Старокубинск, Хәыҩду. Хәыҩду. Ауаҩы ҳқыҭк адноуп ашьхаруа. Анахьанатә ақыҭқәа ҵаҳа ишьарданы, 10 иацны ауарҭ асуоуп, асуа. Ауи аҩқыҭк ҳа ҳабызшәа, ара аԥсуа рыбызшәа ҵаҳа иақәсоит. Иақәымсо абри алитературный язык ҳәа иаадәықәлаз, са сызлацәажәақәо, ауниверситет изрыԥхьақәо, уи маҷк егьақәсуам. Ауаса санрацәажәо, са сгьааргәынҩуам, дарагьы асгәынҩуам. Ари интервиу нҟарҵо, ақыҭқәагьы иқәырҵо, ажәтәақәа нҟарҵо ианцәажәо, ауарҭ абазала ицәажәо, ҳа ҳаиԥшӡаны ицәажәо, ауарҭ бзианы иаасгәынҩуеит. Сара схәыҷны сара ашкол ауаа саалгеит, аԥхьарҭа ауаа саалгеит. Уаҵәҟьа Черкесск уахь зџьара сҭалан, интернат ыҟан. Ауаа 11 класс саалгеит. Амилаҭтә школ-интернат аҿы аҵара анхиркәша ашьҭахь, Ҟарачы-Черкесск еиҳау аҵараиурҭа дҭалеит, ибзиаӡангьы иҵара хиркәшеит. 10 шықәса неиԥынкылан аус иуит директорс аҭыԥантәи Красноиарсктәи ашколқәа рҿы. Инапхгара алҵшәақәа ҳәаақәҵаны ианашьоуп иреиҳау абӷьыцқәа. Студентны ара сааиан, сцахан ҳәа аныҟәашьқәа рҿы. Сааин ари, Сыӷәымгьы сааин, Аԥсуагьы сааин, сцахан. Анхара саналага, уа общественная организация хаданы сдыргылан, общественная организация ахьӡ «Адгылара», ресурс еиԥшны, «Адгылара». Уа. Черкес. Уа шьҭа уи сзыҟан, сара схаданы сыҟан абазақәа рҿы. Ара ари аисрақәа аадәықәымлацкәа ара ҳааиан. Хԥа-ԥшьба автобусла сааин, ауи Лыхны сход ныҟаз, уа идгылара ныҟаз, ауаа ҳаҟан, ҳацәажәон агьин. Уаҵәҟьа ара Сыӷәымгьы ҳааит, уаҵәҟьа аграница уахь Очамчырагьы ҳаҟан, ауаа ҳрацәажәо, шәмесын агьин ҳәа, уаса адунеи ҳақәын, ҳааи ҳцаха. Шьарда ара уаҵәҟьа аԥхьара ныҟақәаз санынхоз, ара ари ауниверситетгьы сааин, уаҵәҟьа ани институт гуманитарных исследований заҳәа урысла, ауаа сааин, сеилзда докладқәа, конференциақәагьы сыҟан шьардара. Кахун аҵара-ааӡара инамаданы аҭҵаарадырра аусқәа инапы рылакуп. 64 жәларбжьаратәи аконференциа дрылахәын. Афилософиа, асоциологиа, аконституциатә зҳәеи, иара убас имуниципалтәу анапхгареи адемографиеи рганахьала астудентцәеи аспирантцәеи рзы аҵара шәҟәқәа ԥшьба, 12 методикатә программақәеи ахыԥшылақәеи дравторуп. Ҳара ҳабызшәа лет 8 вообще не преподавалось в школах. Ҳгьадмырԥхьеит 30-е годы. Ауаа аҟабарди ыҟақәаз, это черкесы, это кабардинцы. Беглые кабардинцы. Тогда вот эта река Кубань, отсюда и туда все это принадлежало России, отсюда вся Турция принадлежала. Ну, договорились с границей. И вот они, иаҟаскозарела, беглые кабардинцы, до 35-го года они в документах они числятся. Потом они поехали в Москву, абазин было больше, но они поехали с кабардинцами в Москву, и когда организовывали, образовывали Карачаево-Черкесскую автономную область, они там написали, что, значит, абазины — это те же черкесы. Те же, да, не, Калинин сказал, и там кабардинцы, тут не пойдет, говорит. Ну, давайте мы назовем вас черкесами, а черкесами их назвали. А абазины возмутятся, как это так, туда-сюда. Абазины — это те же черкесы, они говорят, понимаешь? И мы числились черкесами. Проснулись, где-то четыре аула уже они совсем черкесами были. Уже черкесами были на следующий день после этого ВЦИК, указа ВЦИК. И вот тогда, значит, о чем я речь веду? О том, что, значит, вот ҳадамрыԥхьон, Весги Ҟабарда идырцәажәон ашколгьы хагьы и так далее. Арсентий Хашба, ихабар бама, это ученый, он работал в Наркомпросе в РСФСР. И он приехал сюда с делегацией. Это у меня документы, все, я статью тоже написал. У меня это... Он приехал, и он, значит, мы его попросили, типа, значит, и вот это он, это самое, добился того, что в абазинах начали преподавать абазинский язык. И проблема была в том, что, значит, кем должны быть абазины? Или они должны быть абхазами, на абхазском языке их учить надо. Или на черкесском, тогда абазины не хотят черкесский. Это как немецкий, говорит, он там пишет, и русский, это разница вот такая черкесским и абазинским языком. И, значит, или на русский всех. Но это тоже не политика Сталина, Сталин этого не допускал. Вот так вот выступил, писал и так далее. Вот он добился. 1990–1993 шықәсанӡа Кахун ауаажәларра-политикатә хеилак Аидгылара дахантәаҩын. Ҳтәыла ашәарҭара ианҭагыла, Лыхны имҩаԥысуаз амитинг 150-ҩык ҳашьцәа абазақәа драԥхьагылан. Ауеидгылара анша, касышала, касалала, ауеидгылара аншаны, значит, ара исанҟала, дынагьы хагьы митинггьы хагьы ҟаҳҵан, аҷкәынцәақәагьы еизаҳкын, ахча еизаҳкит, ақыдқәа ҳрызцу, сумкала ахча еизаҳка мацара. Грознала, Гилауела џьара ҳцан, излахысыз ашәақьқәагьы уарҭ ааҳхәеит. Уарҭ ааҳхәаны аграницала апограничникқәа гылоуп шьҭа, уарҭ ҳрыҳәо акы ишыдҳамырбо мацара, арела шьарда аҳшьҭит. Уи рфатәгьы уаҵыхәан дына ахәшәқәагьы хагьы ҳа машинала, уарҭ срыцны машинала ҳааиан, ани Весёлыинӡа, граница ҳааиан, ауаа уи Весёлый Адлер рыбжьара аԥха қыҭкгьы ыҟам, ԥешьгьы ҭӡыкгьы ыҟам, гаҵәыгьы ыҟам. Ауаа ҳааиан, ауаа ҳааианшьа уахынла акатерқәа ахча раҳҭоншьа, аԥара, ауарҭ ахча раҳҭоншьа уи нейтральные воды, нақәа, заҵәы изтәым ауела ҳаақәшәоншьа, аҷкәынцәақәа, днақәа, иаҳгон афатәгьы хагьы хԥа-ԥшьба катер иазнаны, жәаба КамАЗ зырҳәо иақәын хшыла, фачыӷ, макарон, картоф агьи бор афатәқәа аагон. Иаагоншьа нейтральная волна дына Гәдоуҭа ҳааин, Гәдоуҭа анеилагьы ареилагьы агрузинқәа уахынланы, ну, ани анырхынӡа, аднақәа акатерқәа нырхынӡа, сара Арӡынба Виачеславгьы шьарда, Владиславгьы шьарда сиқәшәеит. Ауаа сыргәынагьын, даадәылҵаншьа уи аԥешьқәа рхышәқәагьы лашьцараны еилатәоу аднақәа. Еилатәаны аднақәа, акартақәагьы иқәу иаԥшан. Даадәылҵыншьа, машәыргьы уашам, иҳәеит, акы, ажәак аламҵаразы ҳәа. Ауаа акоридор аҿы ҳгылан, шьарда ҳаицәажәон агьи. Даасыҳәақәон уи адна ҳа ҳҿы, срыцхраауан иҟақәаз, Аргәын Иура ҳәа дыҟан. Уаҵыхәан Гәдоуҭа араион администрациа импыҵан Константин Константинович Озӷан. Уи, ауарҭ ахҩы ҳҿы иҟан, сҿы иҟан, ҳара, ауарҭ срыцны Кабарда ҳцеит, Коков, президент ҳиҿылшәеит, ауи ҳиҳәеит, аҷкәынцәақәагьы иааикәыша, изларыцхраауаша амал амоума? Ауаа ҳираҵәон, агьина уи ҳиҭан, уи дунагьы, анахьит Осетиагьы ҳцеит, ауаса ҳаарыкәшон, ауарҭ срыцны. Ара иааиншьа ицахан, иааиханшьа уаҵыхәангьы, ну, дунан, ауила инихан, ауарҭ иҟан. Ауарҭ иҟамацара иааҳаҳәеит, ауаа иааҳаҳәан, ауи адунақәа, аԥҳәысқәа, асабицәақәа, Очамчыра, адына, Тҟәарчалагьы иқәу иауақәоу, Ауарҭ ауи ҳхьыла такә ишниаша. Ара афатә гьауам, ирыцҳаны иҟан. Иауаш ҳәаны, дунала, ауи самолиот Ан-24, Ан-4, Ан-2, ауи ахәахьыла ихысаншьа, ахәала ауила иниан. Инианшьа ауаа наргон. Иара убас ацхыраара аус аҿгьы имаҷым илагала аибашьра анцоз Гәдоуҭа еиԥш Тҟәарчалынтә шьхала Черкесскҟа инагаз ахҵәацәа рхылаԥшра аус аҿгьы. Когда вот здесь про войну говорят, пишут, никогда не вспоминают, а где их люди были, как они были, выжили, как их, кто как их защитил, как вот это они в таком положении находились и как это всё решило. Они никогда, ни один историк не пишет. Я понимаю, мы войну выиграли, мы там, значит, это всё понятно, значит. Но когда надо вот эти вещи тоже знать, люди чтоб должны знать, что абазины делали. Абазины делали это всё, это самое. И вот, когда надо бы возвращаться, уже война закончилась, прошёл месяц, отсюда уже сказали, значит, можете приезжать. Родственники уже потом начали приезжать, граница закрыта была ещё, потом границу открыли. Когда всё это наладилось, я там договорился, 10 машин заплатил, 10 КамАЗов. Я ещё раз повторю, это серьёзные вещи. И сколько же их там поместилось, автобусов заказал, наши это самое, заказал, автобусы оплатил. И они купили, у них, ну, какие-то денежки, сбережения были, они купили некоторые холодильники, некоторые газовые, нет, в общем, печки какие-то, одежду купили. Ну, груз был. Ну, всё то, что, значит, по дому, по быту нужно, они некоторые купили. Это всё нагрузили в КамАЗы. И на автобус, они сами сели в автобус, в автобусе каждого, любой, акы дыԥхьаӡа, иаагәыншьак, унаӷәа, даҟаҟа, ну, в смысле, дом унаӷәа, значит, иаҟаҟа уа иаҿаҳарсыншьа, уа ианырханшьа, уа инихан. Ауаса вес иҭаху вес азыҟаҳҵа. Дамбаи зырҳәо, ахәа ишхъыса, Большой Кавказский хребет, ишхъыса уа зынла иаатәалон, Дамбаи ҳәа иҟеит, иахтуша уа. Ауаа ҳамашьынала ҳааиан, инаҳхәаханшьа иаагахан, общежитие, ну, ауаа ҟабзахуа иҭаҳҵон. Асадикқәа ауаа ҳрыҳәан, ирымгарныс, асабиқәа рымгәаны асадикқәа ауаа иҭаҳҵон. Уаҵәҟьан агостиницақәа иҭаҳҵон. Вес урҭ или азик аҳалы збо, ибадырқәа змақәо, или ҳа ҳрыҳәаншьа рҿы иҭаҳҵон, аунаӷәақәагьы иҭан. Азеиԥш рҭыӡқәа, иҩнаҟынгьы иҟан, рҭыӡқәа аха нас иҭан, шьҭа рҭыӡқәа аҩнқәа рахь иҭан, ишәышьҭуан. Рҭыӡқәа иҭан. Ауаа иҳарчун, агьин, капикагьы раҳамхын. Потом, значит, закончилась война, многие там, не многие, но те, которые хотели остаться, они остались там, некоторые жили. Вот, например, мне помогали как старшие от этих, допустим, беженцев. Ну, они так, беженцы называются, когда из одной страны в другую. А вынужденные переселенцы — это когда внутри страны с одного места землетрясения, да, переходят, это вынужденные. Ну, они как беженцы, вот, решали вопрос, и вот он от имени был Чкадуа такой, из Ткварчала. У него рука как-то не совсем, ну, или не работала. Но он стоит, и одна женщина, фамилию женщины я не помню. И вот я с ними работал, и они мне помогали, списки составляли, кому как что-то делать и так далее. Привозили мешками, мы отдавали продукты питания. Это всё во время войны? Это всё во время войны, да, во время войны всё. Кахун инапхгарала изныкымкәа ацхырааразы имҩаԥган «Дети Абхазии, Чечено-Ингушетии, Осетии» захьӡыз ателемарафон. Аџьар Ҟаԥшьи дареи русеицурала Аԥсни Чечнеи Ингушетии еиҳа ацхыраара зҭахыз аҭаацәарақәа ирызнаргон. Уаҵыхәан инихан, уахь инихан шьа, мандаринқәагьы рчиагьы иқәгылан сырбар, ианбазасуишь, оо, ушԥа, Кахун Магометович, сырдырхан, шьа, азегьы уа иаанхагәышьан, инхун, нхара бзиан, ахчак ааҳанхап, агьип рҳәон, шьа, ну, пара аархап, агьип иҟан. Азегьы уа аԥхьарагьы ыҟан, агьин, анахьанат иааихт. Абас ҳрылан, уаҵыхәан сара сзаанагаз такәгьы избахп сҳәеит, уаҵыхәан иаргьы ара сырдырит, агьиит сҳәан. Ауаа сус бзиан, я тоже в университете, значит, работал, я доктор наук, у меня, я, значит, заслуженный деятель науки Российской Федерации. За это самое, почётный работник, ауарҭ вес бзанс раҟа исымақәагьы хагит. И почётный работник образования, там. Мне деньги там за каждую бумажку, которую это самое, мне деньги большие давали. А тут что, у меня там 60 до 1000 выходило. А тут я получаю 28, там, 30, вот это получаю. Аҵарауаҩ инысымҩа уанахәаԥшуа, иумбар залшом аҵарадырра инадҳәаланы имилаҭ рыԥсҭазаашьа аиӷьтәра, урҭ рҭоурых адунеи аларҵәара, иԥсҭазаара зегьы ишахәҭаку. Аџьабаа ду збахьоу аҵарауаҩ иахьа уажәраанӡа аҵарааӡара инапы алакуп, иахьа Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы аус иуеит. Есть понятие суперэтнос, абаза ҳәа. Ауаа иаланагеит абазақәагьы, аԥсуақәагьы, значит. Ауарҭ аламкәа, ауарҭ рыхьӡ сымҳәаны зынгьы бзиа збоит, сгәы зрыцрыхьит, сгәы сыхьит. Шьарда збеит арагьы сара ԥхала санааиқәыз агьиз даргьы иниан. Аԥсуак днеир иаҳа, ҳқыҭ аԥсуа рахьӡ шьҭа. Ақыҭ днеир уи вес ҳааин, қыҭла иааин, уи ҳиԥшаан, ҳиацәажәон, анахь даагон, бзиарак Черкесск, бзиарак Караҭази, ас дызԥшуш Караҟазари, Кисловодск, анахь арахь вес даагагәышьон. Сосгьы нымхәма, уск сиуама, ус зырҳәоз, дына, иҟасҵозеи, са саԥшаш, схасу сымрыхьын. Нет, абас днапы дыҭаан, днапы аадны. Ауаса бзиа ҳбоит аԥсуа. Кахун Аԥсны дынхоижьҭеи аамҭа умак ирацәамзаргьы, игәы рҭынчны иабдуцәа рыдгьыл аҿы дынхоит иахьа. Аԥха иаҳҭахыз бдыруама, адгыларагьы, Совет старейшингьы санхадаз. Ара дгьылк аҳарҭар ҳааины, ари аҷкәынцәақәа, ас аҟару зқәу, ашьа дына змоу, инхақәуш ауарҭ бзиан инхоит, адгьыл иадынхалоит. Дына азқәа, азқәагьы Кәасаз адынақәа ирыдынхалт. Ауи ҳҭахын. Ну, уаҵыхәан ауаа шьарда уанханы иааин, агьин, дына, егьрырымҭеит, инихт. Ишҟалазгь сыздырам. Уи шҟалаз. Инихын, уаҵыхәан ара ианааи, азжак дызрыҭеит, квартирақәак, агьиқәак рыҭеит. Квартирақәак, агьиқәак рыҭан, ну, рынхарагьы рмоузар, ишҟалазгь сыздырам, азжак ирчаи, азжак нырчит, зжак ицахзар, уахь сыздырам. Арахьыҭ вес аанхеит. Ну, анхара зыҳәа весаҿгьы ҳара ҳҿгьы нхара ҳахьоуп, аурагьы, араҟагьы ҳахьызар. Ну, азжак намӡазар, иаҳҭахыз ауи акәын, аҷкәынцәақәа вес ара иаҳшьҭиаша. Молодёжь ара илаҳшьҭиаша. Ну, ара сакәзаху хыҷкәынцәа аҟеит, ахыҷкәынцәақәагьы, ауаса днырны молодой иааин, ара иаԥсыуан иааргақәеит, ара иауаны иааргақәеит. Хԥа-ԥшьба саби рымоуп. Хԥа-ԥшьба саби рымоуп. Ауа ҳҭӡаҟара весгьы аахԥшеишь ҳҭӡаҟара сабицәа змоугьы ыҟам. Иазӡаны сабицәа рымоуп. Анахь иааҭыҵызгьы, арахь иааҭыҵызгьы, ахагьы. Ауи ҳаигәырӷьоит ҳара. Насыԥ сымоуп, иҳәеит аҵарауаҩ ҳанеиҿцәажәоз, избанзар иԥсҭазаара зегьы игәы иҵхоз иԥсадгьыл аҿы дынхоит, уи аганахьалагьы иҭаацәара адгылара ирҭеит. Иҷкәын Ришат Гожев азиндырратә ҭҵаарақәа дыркандидатуп, хәҩык ахшара драбуп, Москва дынхоит. Иԥҳа Олесиа афилософиатә ҭҵаарадыррақәа дыркандидатуп, хҩык ахшара дрануп, Санкт-Петербург дынхоит. Кахун агәыӷра имоуп мышкызны ихшарагьы иара иеиԥш рыԥсадгьыл аҿы анхара рқәашьхап ҳәа.